Kitang bandang ganita. Tiga abroad, o ne, ing balen na. Ing ne masiping, mikaranday, balamu makanyan. Ing lalaki atlu yang banwa abroad. Siyempre, ing babai, andi na. Tigang ya, tigang ya. Ing daratang lalaki, bengi-bengi. O ne, kat ya si Loro. Wa, ating sese nang Loro, ne, daldal ne. Aldo bengi, datang ne. Ana, sumbung da ka, sumbung da ka, ana. Nung sinumbung ka, kalbuan da ka, nganing babai. Sumbung ka yan, magmalele naman i Loro. Ali na pu, ali na pu. O ne, kinubli ya lumban, no? Ayun naman, gagawan ning babai ita, ne, kalbuan, bulbulan. Ay. O ne kai, mausay lalaki, keng cellphone. Maka-loudspeaker ya. Ne, ana, ani, ana. Uli na ku this week, ana. Ing Loro, atsaka ing kulungan. Papas, ang malampat ya. O, sumbung ku ye, ana. Ay, ngayi, siyempre, ing Loro, e maniwala. Kinuha na ya ing Loro. Pemulbul na yang kanyan. E kalbu ya. Kasi sabian ning babai, kalbu na ka yan a. Sumbung ka pa yan, a. Nung tinubo pa ing bulbul mu, bulbulan da ka. Ali na pu, ali na pu, nganang Loro. Kasi malagwa salita, makanita. Nyang kai, salubungan de, Miyerkules, dating ing lalaki. Dating ing katwangan, no? Katwangan ning babai, tuki ya salubung, siyempre. Wa, wa. Sagana, pare. Nyang kai, lako ne ing kupya na. Lako ne ing kupya ning katwangan, no? O ne ing Loro, sige ya lele. Loro, ne, Loro. Nanita ya neng matwa. Kin, tikus sabian na, sitsitan na. Keni, keni, keni. Nyang kai, sinitsitan ne ing matwa. Ikit mu la naman, ana. Kaya kalbu ya, no? Kaya kalbu, kalbu ya. Ana ya? Ana, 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 Loro.